Nar aơ jêng nar nguay gâp ndrel mbơ̆ Yoen hên. Brah hăn ta ngih brah ăn, gay ma ƀư ndơ ngăn project. Yor lah ta ntŭk Yuan nê, ngih brah mi jêng hên mâu geh ntŭk ngăn ndơ ndơ jêng lah ƀư tạm thời tâm ri a. Nê ƀư brah bơh kari ri. Tât kei. Hên gay ma kuai anh mhâm tăm ƀư, anh mhâm jêng ba tât lôch tê. Lăng gul jêh. Hên đóng hộp ya jêng lah. Ta ngul ngih brah, tê ba, ta ngul tang klang ri, ƀư ngăn prăk mơng ri, jêng lah ta ngul ri. Tê, chiếu ta ntŭk tường ri ntŭk exit ro. Gay ma ueh, phung mbơh brah nê gay ma say. Ri lah, hên jra ƀư, gĭt jêng gĭt mâu tê. Ăn tăm đóng hộp, gay ma klach ndơ project kơt nê, lĕ máy móc ăn ta ti. May say hai ba. Hơi, ƀuh lăng hơi. Nar aơ sơnăm ƀư nti thơk jêng Yusep. Thơk Yusep. Jêng ba, Ngra Sưng. Ngra Sưng. Hamri. Hamri Yusep, Ngra Sưng. Hati, mĭn rŏng êng. Tăng lang rŏng nê bơh. Rŏng êng. Ya, jêng lah hên kât ngưng, jêng lah ntŭk nsưng bu a hên mâu nanh screw. Nŏng kât kơt nê jêng tơ lo hên tay hên doh. Lŏp ri tơm. Nŏng Việt Nam anh để screw mâu kât. Đinh hả? Mâu tê panh đinh. Ok, hên lah tăm ƀư tay yơh. Tơ a cho hên tăm lôch hên ƀư tay. Hên mâm lôch nê ma lŏ kuai ta oh nô, oh nô he say yơh. Hên mâu geh ngih brah. Jêng lah trang trí. Sơm âk ma hên yơh. Ntŭk trang trí mi năm, ntŭk trang trí lĕ nti a. Hên, may a jêng lah ƀư tạm thời ntŭk a tê mô. Nôk nar Noel tay jêng lah lơ 25 khay 12. Lah oh nô, oh nô he ring măt ndrel ngih Brah Ndu Bunong, Dak Nông Bunong lanh choi cha. Jêng maak đŏng. Ok. Tăng năm screw. Ri ya. Yes. Brown păng nê. Mê ơi, ta hộp prăm lịch hả? Ta hộp prăm lịch hả? Wah mê. Bơ tơ. Kơ mê chôm ôm nê. Tơ chôm pala pơdrong, nê tơ nê. Ya, chôm pŭ pŭ. Mô chôm ta kơ. Lĕ thang. Nă bơ. Ti măt nă bơ. Ti ya. Kơ mông sru ăn nê. Nă bơ. Măt pơdang mô. Păch đang dơ ăn păch. Ndri. Ya, dah. Ketian. Pakai, ya. Ndri. Teh bơm ren. Không teh mê. Teh em. Kơlông nai mô. Lăp i sum ru. Kơlông. Hơi, hơi âk kơ trâu nă, tua hơi nô. Hơi, hơi nă mê bơh. Mô. Ta ai quay lah ma kan bơh nê, mô. Mô. Nê, njăng ru. Ya, ya, ok. Ngăn ma lah njăng mê hơi tê. Njăng nê. Njăng ri bơh. Njăng nê. Nê, đóng hộp ri, phun sưng. Bơh rŏk kơ ôi bơh. Kơ klach mê. Rau nô. Hộp sưng nê, tơ thong ƀing sưng. Rau. Rau ri bơh. Yang tơ tê bơh. Tao, tao, tao thì nê. Mâp ăn nau mê nau. Mâp tông mâp kơ lĕ. Trai ngên nê. Mâp lau ngên mâp kơ á. Hai rơkông nê. Wah, sih. Bây giờ kơ mĭn lah. Ok. Ok, ok, ok. Kan misap orang dah. Tengah sepuluh, cuma. Kênh di chùa Lò Bông. Chùa Lò Bông. Di nằm bên ngoài. Mà rồi. Mà rồi. Tăng cơ mà. Tăng cơ là cái bình thường. Ok, xong chưa? Rồi. Nhai nau kan pơ nô mê. Ƀeng klơ bŭk pho nê nau kan pơ. Nhai nau kan. Chào vậy. Ndrip. Tâm sông vậy. Tâm sông tâm kren brah vậy. Wah sih. Tâm nau kan hi ăn unh. Tui ơi răng pơ ndơ ta check anh check ta anh. A na ŭch mĭn ndơ na. Jêng nâng klăp lah. Na pa he tay lĕ luh pra tay. Panam. Dik kan. Jêng lah gin. Jêng lah ngă control pơ pa tem jêng lah. Lĕ di control ăn ta ti. Hăm bra nê jêng lah unh bơh pa ta đa ri ro chiếu. Nê jêng lah hŏ lôch chiếu. Ƀư tay. Cách en cái màn rôch ngai đê̆, gay ma kuăng đê̆ screen. Sa đê nông ri. Jêng dơ phần bă lĕ. Jêng lah lôch, jêng hên ŭch ŭnh dơh nơh, jêng lah păng kơt a. Lôch, jêng lah máy chiếu pakơi a. Còn máy chiếu panăp a, jêng lah gĭn ta a. Chiếu tường rơh. Tĕ răng ta chiếu. Ta hŏm e, hŏm chiếu sa điên cái màn răp.